Oh, kardom, mane ho. Oh, kardom. President. Oh. Neli nangliphan ithe alam nang-arjulang, nangli apor nangchipitha de ho. Oh, pi alam lo? Neli abangke nangkarjuji abang lapulo, lasi patumidik hadak Kohora along BJP atum mass joining kedengpon aputhak don pharo pho BJP atum Tuliram Ronghang arideng pen dengpon tanglo pu aputhak ko-an ahok lo, nangli birta endun ma? Laso aputhak abangke, ilitum abangke, APHLC atum abangke manghudunde. Manghudunde ajoine si kedamtang ningkan ko-an lo ni pen setame ilitum ke khei longri hemprek apharman, ilitum ke rat kar-i. Aputhak ilitum ke arjap pithim lo. Kalang lo. Laso apotsi dak Duarbagori along mass joining kedeng ke batai thom lo. Lasi batai kethom ke neli dak chinidun lap lo. Batai kethom ke kodak dak lo? Dolamara along elong lo, Deithor along elong lo, pen non kepajut Kohora. Setame hala kedengcheng ahut setame ladak Dolamara along setame a mass joining atum dak BJP atum si prai bhak ke-ong lo. Si pen ke ilitum along inut banghini ke, kechikong nangchikong non tap atum pen dunlo. Lasi halaso ahut setame kepachobei pensi CM aphan tangka maha chongthui ta chongthai dam pensi hala ahut ke first time lang CM aphan chongthui dam masi pinan arat atum ke manghudunlo. Manghudun pen ladak CM pen tangka ko-an ne van amatsi ladak a meeting ta padolo lapen ke kali kelanglang aphan alangtum BJP ayan si amen thap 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 phrulo, hang thap hang phrulo. Lapen ke ok an piji pulo ke suman atum ke la ok an chodunji aphan ta dunlo. Ha, ok an pi ta dak chibong dunlo, chengchek dunlo, kedorde ke pupi. Theklong lo. Video clip ta theklong lo. Theklong lo, theklong lo. Lasi halaso ahut ta Prem Kro pen ha inglong atum si banghini bang photrok atum adek atum dunlo. Ayan atum si photo chikup dunlo. Lapen ke adunthu abangke Deithor lo. Deithor along ta haladak ta ongdung BJP atum si hadak kutup chikup dun nilo. Lake BJP amonit saide lo lapen arnisi Kohora along ta dak Dolamara along BJP atum ase alam plastic ma pla ta arvek lo. Plastic photo ta kubur lo mati. Dan sudah dak amonit nave. Oh. BJP atum je man le ladak Duarbagori along cheparo ka pu setame hadi. Pini BJP atum batai pharo le mass joining nangdeng setame lapu abang toi tin a mass joining nang bisi ilitum APHLC aphan kali ke dak si longdun long ma. Lalo, latum arnisi ladak Kohora along mass joining along aputhak asapbuk kachetonte dak Richard Tokbi ta aning kithi pu labangso aputhak nangli abirta longdun ma, neli angkrak pen karjulong ateng ke aning kithi pu. Aning kithi mane alam nang ke lalo. Alangtum chichini ke 100% chichini. Je APHLC amonit nave, ladak tong Congress aphan ke marsum ta ave pu alangtum chichini. BJP ayan atum si lapu photo chikup re lo. Ma pla plastic ma pla charvek re lo pu alangtum chichini. Oh, la nangli dak Duarbagori APHLC amaiphu ahin pen nangli la hadak birta ke-endun lapen hadak atum pen birta nangkethandun ke la kadokave clearly nangli longdun laplo ke dei. Athema ilitum along hadak meeting along kedun ta, kisuman ke ilitum APHLC amonit atum CID kuri dun atum si kedun atum do mati. Ladak abangke je CID ketoi dunpo abangke ilitum abangke kopima kosonma kepalangdun. Alangtum chematha tahai he. Je dak ke BJP amonit saide lo pu kalidet ladak abangke. Ladak ke ilitum APHLC amonit atum ta kelangdun chari do. Ya ahok ma ahok he ma pu he dei. La don pharo pho pu ke ahok kali bonte la ho. Don pharo pho kali, don pho ta do ma ave ma hala, kecharvek tang amonit atum charvek lithot lithot pute kosonsi dolang mati. Ke ladak isi abangke Karbi Anglong apoisa kepan ahok. Kalang lo. Gari atum duk de lak le pin pe lapu. Monit no ta thap dun thot the per ma se lapu dunpo. Alangtum abang ke daily service apoisa abang long nonok titi lo. Hala Bokakhat along, a magic. Atum la. Atum ma amokha abang ke hadi. Lasi hadak abas atum amokha. Ba. Ini ke Karbi Anglong apoisa lahai kevar panahok lahai apoisa ke Karbi Anglong along konane dolong tangho, konane tovar tangho, footpath bonai pidet. Mane kitu kelak ke atum aphan lason rap der thonte, lahai ke arnam hirjume ta longji, monit hirjume ta longji. Lalo, lalo. Oh, lasi Karbi Anglong a CM reset mate luthudet. Bongso dam si pakanam, pakanam thudet ke ya. Lapulote. Ye, non do mass joining la, na monit doji pu lipo. Alangtum BJP yang si tot chong. Dak ke ako BJP ta group A, group B, group C do. Group A abang ke BJP binong pusi pu atum abang ke lake. Momin, Momin atum le he. Oh, oh. Momin a group ke lake ha BJP binong lo. Oh, oh. Report tok bia group atum abang ke lake, dui nombor BJP atum lo, latum ke KDF pensi. BJP ke merge lo mate. Kalang, kalang lake, ADF pen lake. Lake dui nombor BJP lo. Ako hala tini nombor BJP do tulang lake BJP lo ne, kali lo ne direct CM pen pu atum he. Ada abang ke mixture lo. Mixture lo tema. Atum abang ke aya chinine nok lo ne lo, mane Tuliram Ronghang pen poisa long chom nang, long thui dam long nangpo, echon dam long nangpo. Ye mass joining amen pen, pu ya he. La Tuliram Ronghang non puta chichinine ma la ho, ba chichini seta keklem ta binong lo ma. Abostu abang ke Tuliram Ronghang ta chichini, tebon seta me Karbi Anglong arat aphan kepaluji aphan. Nahon ta sa non program kebonai atum do le, Duar Bagori lo. Ye atum ta CM aphan chongthui na. Mass joining lan lan ma BJP atum ta kechingvai dei la tan ta. Oh, oh. Atum ta BJP hiyan le mane phutup kubur na seta moya monit abang lan lan do puthan nang moya he. Sono monit atum do la. Lasi BJP monit hiyan atum mass joining pachedeng re, pachedeng ne he. La la tema. Lasi aphan thang kelokson ta ave. Nanglitum abang ke mass joining abang ke dengpon athai avelo ma, mate angdeng enpon thulang. Nelitum mass joining ke enpon la. Enpon lang seta me nelitum ke apor pen. Lasi neli nangkarju he la. Nanglitum non a constituency tin along seta me nanglitum kachepathik pon do ma la. Mass joining non kevangji abang ke MLA election aphrang aphrang ta a constituency tin along seta me methang methang a PS along. Mate methang methang constituency along seta me mass joining kedeng pon thuji lason lahai hai kachethan do ma. Nelitum ke constituency wise puchot kali, LA along choli, central along choli. Nelitum ke a PS tin along si nelitum ke mass joining deng damji ba house to house si dam nelitum ke. Hana pon pasik sak se ye nangtum isi dak meeting nangdun nai pu kayat ta kali nelitum abang ke. Nelitum abang ke a PS tin along si damji, humri damji. Orko te ahem ahem si nelitum dam lavi. A step kaprek si nangtum kedeng ponpo ahem ahem a PS along si laso si nangtum kedam pu lapu kedi nangtum akeng kap. Nangtum kedam pon nelitum abang ke hala bang akhei keche kebi atum aphan gari bhara kepi pen nelitum ali bang akhei atum nangpachu dunnon. Nelitum ke tangka ta ave, APCC atum ke nelitum ke, ako tangka do ave phit ta nelitum ke khoror re lason ke. Nelitum ke ahem dampo, nelitum biscuit ho hong vet ta misa jun nen puipo. Anisan vet ta nelitum ke adak sudam nen puipo. Lasi Prem Kro so ta isi abang ke len to isi alison lan kechinine dolang. Je Prem Kro along komatsi pachobai dam pute, komane VDC a member ta kalilo, komane EM pu ta kalilo, komane local committee a president, secretary pu chot kalilo. Karbi Anglong CM pen Dorsing Ronghang, Howraghat MLA atum si dam si, ladak ke tovar kek nangpipo tangho, solar adon tin nangpipo tangho, kove arong nangpilappo tangho pu. Pini black topping dolo mante hoda. Adon tin solar longlap lo ma, solar pivoiphit chiklo jon ta damde pute hoda amonit atum nangthan amode. Ante hoda kepachorei dam khut lo. Ante la-an pute biswas bom lang pute kechokche ma lo lake. Methang methang atum si do. Kohora along voreng alam ason son kethan kang. Lo lo he. Pini Karbi Anglong along KLT, Karbi Language teacher aphan ke Duar Bagori along inut ta longnun vangve. Pini education EM Richard Tokbi khivek homo stilo. Kalanglo. Ave pini ladak ke kopilo. Kitchen set school along neng ke pini lake managing committee atum keklem nangji akam ta lake pini party atum si klemlo. Lasi ladak abang ke kechingthur amo pini Duar Bagori along keklem athai si kavelo tovar vak lap theklo, theklong vangve bo. Dak dolom Duar Bagori along he. Yang pini CPDMD ke tovar le MLA election aphrang aphrang patang ipo, konat si patang un-er po. Konat ne nangklem tahai. Konat ne ye, LNT JCB nangpaphuvak vak laso nangklem tahai MLA election aphrang aphrang. Ta lake rat aphan nangpamanghuje bidi cho. Non puta chengchelang bo laso aputhak alam ke. Kechengji akam abang helo vinglo. Nahok le dam sitame latum ke kechak kangji pilo. Or sanction helo ke. Order, tender korpo ke. Lahai lo latum ke thani abang ke. Laso alam tender ta kor lo. Laso tender kor-etlo pu alam abang ke media kepi ke kedamtang MP election aphrang ha MEC ahut pen tame labangso alam aputhak ke chaklo di la CPDMD ke atovar abang ke. Aphong, aphurun, MEC kethor atum ta lasi kechaklo. Sitame pini pleng un-e ke. Diring along SOPD atovar ke aphrang ke arve pu barikha batai hini ni batai thom damlo. Mana pan Diring SOPD atovar tanglo ma tangte ke. Lapen non abang ke Karbi Anglong arat atum aphan nangli pachini ma je BJP atum non akengkam kachejor koson. Labangso aputhak cherok tok pen kedoji lapen akam lapen alam pen kepangthekdun thekji aphan nangli kelangdun pen, nangli kamunthidun pen, nangli birta ke-endun pen, lahai hai kachinidun aputhak nangli ahin thanji ma je Karbi Anglong arat atum non BJP atum akengkam kopisi kachejor. Keme kehingno abang ke Karbi Anglong arat ongdung atum chini. Lapen ke ladak nangli nangkarju ta mesenlo pini Karbi Anglong arat aphan pachini nangji ke. Hi Karbi Anglong along charli All India si lake world record dokoklo. World record mane world history ta dolo dang mong ke. Pini BJP a-government vanglo pu pen ke tangka ke la. Lapen ke NRC kabonai. Lapen ke pilo ho black money vanji pu ta van thekthe. Neli than puipui jat po he. Lapen ke corona ahut pen ko-an lo ne rat atum aphan kachinek pen ali ke-en. Lapen ke asa kave atum pen piso ven pinan kedo pu pen rat aphan ipasung. Pini beti bachao beti padhao kalilo alangtum abang ke. Pini BJP government vanglo pu pen abang ke sexual harassment konatlo. Karbi Anglong along chot kalilo, all India ma si lake famous lo. So, aphan ke kelang rem pu abang ke, kelang un-e pu abang ke dopiklo latum. Pini konane pathi lot tang ho. Ko ajat abang ke ilitum media along mat ke masi dolo. Pini Surmila punon, Namrata punon, lason dak thaksi dopik lang ilitum lo. Amen taram ne dolo. Sitame lason nasa kopi punon Kangthilangso case along punon sitame ilitum ke lason along kopilo pute Karbi Anglong along akethe kiding atum abang ke kejokdun haihe, klemdun haihe. Pini Karbi Anglong along lahai ahok justice kepipe ajoine si pini abang akhei atum abang ke nangcholanglo. Karbi arat aphan abang ke itum aphan nanglanglo. Ilitum belek asong atum le odunji sitame ilitum aphan abang ke party pen ako ilitum aphan ke akaprek nangmathathudet titi. Lasi anta Karbi Anglong along ke ilitum langdam-et lote non, kecharibom a-government atum. Team Karbi Anglong atum. Latum kopi pusi arloso mar atum aphan bisi important enrong. Lake ha central kan matala pu. BJP government abang ke arloso aphansi private abang ke priority pilo. Sitame latum priority kipi abang ke kopilo. Keraikom aphan a-priority abang kali latum abang ke. Ha kechine kanat abang si latum abang ke important enrong. Police army atum ta latum under si dolang. Ration card sitame meeting along keningjeji abang ke akejoi pen longpo pu. Hala ration card ta ilitum theklonglo, form ke fill up si soi so pharo throk tang pharo pho tang pu adi longlo. Arunodoi a-form ta kejoi pen pu. Arunodoi a-form ta ECC kejor si pharo kethom, pharo phli lata dokoklo, itum theklonglo. Ante konatlo. Pini patta kejoi pen pu non khajona kerung loklo lata. Konat puse ke adhek atum kelongle chetheklongle la. Ta pini contract abill atum aphan pimu ave, sakori atum aphan bainong pimu ave. Ta hala Tuliram Ronghang along kangdat atum aphan abang ke achiklo jon abang ta tangka lo. Pen ha sakori ateng si abang tangka lo. Lasi ladak ke ilitum thekdaklo mati. Lapen non het jong ahoi adui alam sitame itum Meghalaya along sitame ilitum thekdaklo ladak ke. Ako non BJP atum policy klem jan klemlo, pini social organization atum aphan ta ari chike vanlaplo. Dhorom atum aphan ta ari chike vanlo. Pini Karbi Recho aphan ta vandetlo. Lapen pini la NGO atum aphan pini hemprek kehang dam amen pen. Ahok pen hemprek aphan kehang pu alangtum chiparjang. Ante ladak ke Chief Minister hem along le hemprek alam chingvai nangji kali. Himanta Biswa Sarma hem along kali. Lake cabinet along si chiparai nangji, hadak CEM kopilo pute, cabinet along kechingvai nangji abang ke hadak ke MLA atum si chingvaidunpo. Ante pini Peter Tisso tangho, James Hanse atum tangho ta MLA mante. Kali, kali. Lahai atum chingvaidun he. Kalidet latum ke. Ante ladak abang ke, ilitum abang ke cabinet along si chiparai nangji je 244 A aphan, central along chingvai damji aphan NOC nangpidun noi state government pen pu alangtum pu nai. Sitame halason ni kechingvai mata thekdaklo mati. Je ketok pen nangpidun noi pulo. Ketok pen nangpidundelo. Sitame ne methang ne abang si nangchidun klut po pu si nangchichak damlo. La mane malang ke alangtum aphan chongthuilo abang chechinine. Hala chetoklo pute Himanta ta mo phir abang ke alang ta phusi lok po pu chechini-et si. Alang abang ke ne tok nangnelo, ne nangchidunjuipo pu ke pulo mati. Ante pini MLA atum kopi aphanlo kedo. Hemprek alam ke cabinet along si, cabinet meeting ahut si ningjedun nangji pulo. Karbi Anglong a-MLA atum ningjedun theklo ma? Ningjedun thekthelang. Pen ke hadak jong hele Delhi along hang karbu dam sitame hadi. Karbi Anglong along a-MP jong sang ho chingpudunde pute, ningjedunde pute ilitum kesong ta kalivedetpo. Pini MLA, MP atum ko rat aphan ke netum nang arjap pipo, nangtum rat alar pusi, alangtum ke MLA ta kethurlo, MP ta thurlo po. Kopi apot ante rat alar akar-i alamthe hadak ningjedun hai abang de, pudun hai abang de. Lasi lahai hemprek pen abahana ta ilitum APHLC atum jongsi klemkle pute klem abang ta avelo. Lalo, lalo. To chorolo lasi angton alam nangli ako la BJP atum ma joining aphuthak rat aphan kapamanghu la ison ta nangli klardak pen nangthanlo. Te neli pidetpo de labangso channel. Oh, pen to nangli chok ako. Lang se to piden. Den te ho. Oh, to.